Uanhaxatichka de Estados Unidos América. Iámendu uanhaxatichka de Estados Unidos América. Y llegaron los norteños con cheques americanos. Iámendu uanhaxatichka de Estados Unidos América. Iámendu uanhaxatichka de Estados Unidos América. Jínekua uáxati ísï uandajkuni idioma de puro inglés. Kauaxumara my friend, kauaxumara my friend, kauaxumara my friend, kauaxumara my friend. Jínekua uáxati ísï uandajkuni idioma de puro inglés. Kauaxumara my friend, kauaxumara my friend, kauaxumara my friend, kauaxumara my friend. Y llegaron los norteños con cheques americanos. Iámendu uanhaxatichka de Estados Unidos América. Iámendu uanhaxatichka de Estados Unidos América. Y llegaron los norteños con cheques americanos. Iámendu uanhaxatichka de Estados Unidos América. Iámendu uanhaxatichka de Estados Unidos América. Jínekua uáxati ísï uandajkuni idioma de puro inglés. Kauaxumara my friend, kauaxumara my friend, kauaxumara my friend, kauaxumara my friend. Jínekua uáxati ísï uandajkuni idioma de puro inglés. Kauaxumara my friend, kauaxumara my friend, kauaxumara my friend, kauaxumara my friend. Kánekua Diósï meiamukua je, mintsita kaparini eskatsï pámpentakia juchantsïni pirekuechani. Jucha ia uandanukuarhentaxakachi, pero no sin antes presentarles a mis compañeros que formamos Grupo Orgullo. Por ahí, encargado en la percusión, las percusiones, a Brian Campos. Por acá, el encargado en la batería para darle ritmo, a mi compa JD Escamilla, por ahí. Por acá también, encargado en los teclados, a Mateo Hernández. En las notas graves por acá, el encargado del bajo, a Eriván Campos. De aquel lado tenemos a mi hermano, el encargado de la guitarra, acompañamiento, a Miguel Bautista. Por acá, como ya conocen, el maestro encargado en la primera voz del Grupo Orgullo, a José Bautista. Por ahí, a nuestro ingeniero, José Cruz. Gracias por el empeño, ¿verdad? Para que todo esto salga bonito. Gusta Team Music. Y su servidor, por aquí en la segunda voz, Florentino Bautista. Gracias, maestro. Ándale, pues, hombre, káni Diósï meiamu, káni Diósï meiamu, karintanchani. Jucha ísï uandanukuarhentaxaka. Sus amigos de Corazón Purépecha, Grupo Orgullo, desde la ciudad de los vientos, Chicago, Illinois. Diósï meiamu je.